Tradisi sie kameng di tambak. Nyoe, ha. Ureueng nyoe meuramin sie kameng. Ha. Ureueng nyoe chef lhèe boh daerah, dari Langsa, dari Pidie, dari Aceh Rayek atau Banda Aceh. Cuba Pak Ali, ya, beres kan? Beres. Ha, Pak. Ka beureh. Ka teken Pak Ali, berarti ka beureh. Apa jadi? Leubeh. Bang duk yue nang. Langsung dalam pelikot dengan kamera. Anak tahu. Mangat that Bang Adi. Masakan apa kan? Kari ya. Keunan. Ya, anak, ya, anak jelas lah kari, tengok Banda Aceh. Kari. Wah, kita kota Bote. Mana kalau campur buah? Oh, labu mak. Ya, mak. Semua badi, labuan bantu. Ibu. Mama. Apa? Apa mandi? Lagi. Baik. Lagi. Kamera berat dah, guys. Berdua orang bagi yang. Oh. Dia taruh ni. Halo. Pati, Arkana. Empat dalam pinggan Bang Halil dah. Satu untuk kami satu. Dalam pinggan Bang Halil. Kami satu. Ayah, hai, buat dalam pinggan Abu Bule. Kenapa labu dah? Kana? Aku cok beli macam sama. Lông putih hana ada bu lông. Oh, hana ada doa dah. Pagi kabeh bu bu. Panjang je. Hana pun. Kira dia macam doa. Hah? Hah?